Je inde ra lá'a, tsó xita ra tíjcho ya inde ra mi Miya Itjo. Ya ro xungá ra mi Xungá Inga. Nga kia ro masen nichjin bitjo ro lá'a. Nga kjotsé jngo dia tsini ra mi Diego. Katsajen ro nga lá akji. Tsóni nga tajñó ro itjo nga ikotá'ya. Ko kia ro nga itjo síska. Ijye ro kijini nga xáti ro itjoni nga kotá'ya. Ko kia ro nga jakita ja ya inde ra kio, tsikitsjin ndia ro, ko kia ro tsikanason najo ra tíjnandi xongá. Ko kia ro kijtse nga ijo ro xita tsin lika, nchimandoya ko nchisiskájin nandá xongá. Nga kichja ro, nga siskáko te. Ko dia tsini nani kitsakjocha ro nga ko ro kjoa ra kijtse, ko kiskijen ro, ko kachikon ro, ko ta ya ro kichikan kixitani. Nga ijcho ni'ya la, tsikénajmí ra kjomatin ko niñá ra kinchra. Nga koa ro sín kisíkíjtsen xita nga ta én ská ra tíchja. Nga kjoma kjokjiín la je ra tsikénajmí, chjine ro kitjingia. Ko kia ro tsikénajmí kixi je chjine nga ya ro inde ra kio, lá'a ro tjín. Ko je ti ra kine kotsejno ro nga méni miki kokiyani. Nga tsó xita, tsja ro bískoná, fiko ro nimaná nga makiye.